Agoo, mwɔnɛ mi ni, mwɔnɛ Hɔ, Gbugbla ma Hɔ. Mwɔnɛ, i ngɛ tsɛmɛ nɛ a je ma se, je Ga kɛ Dangme, nɛ wa tsuo wa ba pee kake. Nɛ mwɔnɛ wa ba kpe ngɛ hiɛ, nɛ wa ba pee kake kɛ ha Gbugbla jeha ye. I ngɛ tsɛmɛ fɛɛ shida. I kɛ shida agbo hu ngɛ wa Vice President ngɛ Regional House of Chiefs. I kɛ shida ngɛ lɛ ha. Kɛ e shishi bimɛ nɛ e kɛ matsɛ kake ko ba nɛ piɛɛ e he, e ke kaa e kɛ wa tɛli aloo wa ngɛ nɔ fiaa nɔ pee ɔ, wa tsɛ Kantamanso. E kɛ Kantamanso yi ba hiɛ mi ɔ, i kɛ shida ngɛ lɛ ha agbo. Mo nɛ jɔ lɛ. I kake, i kɛ shida hu ngɛ wa Daniel Titus Glover ha kaa mwɔnɛ ngɛ wa Dangme jeha yemi ɔ, e bu bo, nɛ e bo nɛ e bu tsɔɔ kaa Dangme no ji lɛ, nɛ e piɛɛ Ga Dangme ɔ he. Nɛ e mi tsɛ e na suɔmi nɛ lɛ hu e je kɛ ha Gbugbla wa durbar nɔ. E na suɔmi nɛ e je kɛ ha, nɛ e kɛ e shishi bimɛ fɛɛ kɛ district assemblies kɛ e he suɔli nɛ a piɛɛ e he tsuo, ngɛ nɔ fiaa nɔ shida ngɛ lɛ je. I kɛ shida eko ngɛ wa King kɛ je Ga. Lɛ hu e bɔ mɔde kɛ suɔmi, nɛ e le kaa ke o ngɛ he shi ba mi ɔ, o kɛ nɔkɔtɔma yeɔ ni. I ngɛ lɛ hu shida mwɔnɛ, Hɔ nɛ, kɛ suɔmi, kɛ kake peemi nɛ e je lɛ kpo, mwɔnɛ piani kɛ ha Gbugbla ma. Ngɛ shida bi kɛ ngɛ lɛ ha. I kɛ shida hu ngɛ Muslims kɛ Christian kɛ Ayigbe, Ewe community nɛ mɛ hu a ba nɛ a ba support wa jeha nɛ kɛ suɔli kɛ nyɛmi nɛ a je ma se nɛ a ba. I kɛ shida ngɛ mɛ ha. Mwɔnɛ wa jeha yemi nɔ, e be jeha ko nɛ wa yi gble, se wa gbɔ he tso be ko mi, se no tsa pi jeha yemi. Se enɛ tsɔɔ kaa wɔ hu wa jeha shishi. Nɛ wa be jeha kɛ ha wa jeha, enɛ ba pee wa jeha kekle. Nɛ i ngɛ jɔɔmi bi kɛ ha jeha nɛ, nɛ e pee jeha kpakpa. Nɛ ba hwɔɔ se jeha, e yi be yi kɛ. Enɛ nɛ a pee kekle ko, e na suɔmi, nɛ nɔ fiaa nɔ je Ga Dangme ɔ je kɛ ha mi, ngɛ nɔ fiaa nɔ shida. Ye se gbi bɔ ni kɛ ba ha ji, imi kɛ suɔli fɛɛ, wa ba bua shi ngɛ hiɛ mi ɔ. E pee kaa wa Gbugbla shi fɔmi ɔ, wa hɛɛ only four divisions. Nɛ wa four divisions ɔ nɔ, kake ji Anewe division, he nɛ matsɛ paramount chief je, lɛ je. Nɛ ke o ba hu ɔ, wa ngɛ Lakple division. Nɛ Lakple division ɔ, mɛ hu a ngɛ hiɛ mi ɔ. Nɛ mɛ hu ji one, another second division. Nɛ ke o ba eko hu ɔ, wa ngɛ Kle division. Nɛ Kle division ɔ, I think mɛ hu a bɔ a mɔde nɛ division ɔ e da shi kɛ ha. Nɛ ke o ba hu ɔ, last one ji Olowe division. Wa tsuo wa kɛ mɛ ba bua ngɛ hiɛ. I think kaa Gbugbla, wɛtso nɛ mɛ nɛ biɔ Gbugbla, Gbugbla nɛ biɔ Gbugbla. Nɛ ke nɔ ko ke Gbugbla, wɛtso nɛ mɛ nɛ biɔ Gbugbla. Wɛtso nɛ mɛ ji wɛtso yi nɛ i tsɛ kɛ ha ni nɛ ke wa je hiɛ nɛ a le nɔ no ko bimi nɛ o le no de. I kɛ shida ngɛ ye matsɛ, matsɛmɛ, the sub chiefs, kɛ ye divisional chiefs, kɛ ye niye a matsɛ, kɛ asafoatsɛmɛ, kɛ nɔ fiaa nɔ ko, kɛ planning committee, nɛ a bɔ mɔde nɛ wa planning, nɛ wa hi shi, nɛ wa pee kake kɛ ha wa jeha nɛ. Kɛ shida akpo ngɛ nɔ fiaa nɔ ha, nɛ ke jeha nɛ ya nɛ ba na wɔ, nɛ ke jeha ba ekohu ɔ, wa jeha e pee ekpa ko, nɛ i kɛ shida ngɛ nɔ fiaa nɔ ha, tswa ni omanye aba. Ni kɛ tswa ni omanye aba.